Gaymei Rukthan asei hei tingtan gay pinei August tuang date 24, 2024 kanei hei Raamhbang sa bammei film hei release swmei tingmik khou akai tuang Raamhbang sa bammei film tuang director swna sw bammei Chakhung Swmei Abung Meikingai Meiringmei tei daina tuang ku e. Kumna tau thu Raamhbang sa bammei film hei release hei sw puni the, release hei sw the ni, asei hei sw pan the. Kumna swmei da khou Abung tuang self introduce katina sa dau bro no. Ka the. Azalina Meikingai Meiringmei kai the, ai na Kaikhumei e, kana tau akai sana kathum e, tabui tabu pulap thu akai masei ganv charuk e, na ganvmei kathum tumei kathum, ganvmei pang khou ai mayaimei the. Thangc ku the, sa bammei hei Raamhbang film tuang director hei, kazat lena Abung Meikingai Meiringmei kai kamei hei Kaikhumei e sana salou the. Ke, hei ruina sa bammei hei Raamhbang ha. Hei ruina film pung tuang direction sw kummei film azu tangmei cho, hei khou hei ruina first ni hamei thu kahu nungc ke nai kata samei ta katina sa dau karo. Ai kahu nungc thu 2015 khou hei Charui Puang twna azam first directorial the hei tei hei. Kumna mei tang hei sei Raamhbang sei release swmei sw bammei hei, mei ruina kanei swmei the sam azam movie hei. Na, so far azam movie hei kaneina de Charui Puang khatni Raamhbang hei. Sa bammei Charui Puang khou ni meic guay na ruina mpeyna ngui hakna zaucna kan e. Atau hei sa bammei Raamhbang khou ni meic ruina kahaw pung e samei lum gay e samei thu trailer zaucmei ganv khou ni meic ruina mpeyna kahaw hak e. Kumna mei Raamhbang tuang story ha, Abung Meikingai khou tabui ning pana samei thu tabui kakhan pana kasiam katuang cho samei ta mei tiki katina dau pro na. Raamhbang story hei thanna sa khou sidi thu, tau nu gay hei team nai, Rangdai team hei na nu gay thum padeih ruina ni khat dungc kru rui kana e, sam thu genre hei romantic azuzu hei ni nam ka the. Kumna katina baihmei da khou twna hei horror movie nam khou ni twna anu kazana khang kaphianna bam khou tei hei, tau pammei na, tau story, Kaguisimpu Golmei swna sa bammei ruina, mei kanina ai gay the khou horror story swna la pa kham ra khou, tu khou ruina kamei kanina suggestion anu gay ni suggestion system the. Na kamei hei kamei kanina kummei movie khou ni interest naimei masei kale, ai pammei Kaguisimpu Golmei sa bammei hei na kamei ruina kana ai gay the khou horror story sw ra khou twna anu gay dim rui kana thau tuang e mei horror story hei. Thangc ku e, mei hei swthaumei hei akai Ruangmei film nunc khou now tam tamei khat lapat khou samei de kazauna kasiam katemei sa the. Hei khou mei film nam thau kang khou Abung kanu rui ryanra kamei ni nungaimei mei tei katina makai mei gaymei na hu khou katina dau pro ro. Mei hei akum bo di nam thau khou hei mpeyna pre-production hei sw the, nam thau the, nam thau bammei kading khou di kan de problem kasaek pat kan e. Na problem kasaek pat kummei sa bammei hei artist kasaek problem nai, heikummei tapat thunmei ram problem nai. Heikumna lena kummei sa bammei hei kasaek thu lena ru kan e. Kumna nu gay hei tau hei akai zam Zeliangrong movie nunc guay kan de financial ni mpeyna ni sound sw mak tuang tho. Heikumna low budget khou na gay thu attempt ni sw bam tuang tho. Hoi, heikumna kasaek thu lena na ta thau kan e si. Kumna hoi lena bam sin thu ni khat khou thu kathai tau bung de twna mpeyna lenamei ti hei mu rouna karamna swmei ganv khou hei kumna ni khat thu complete swna asei hei kum release sw bammei hei khou di the hei. Mei cinema hei tingkum azu dau thu nam bo? Mei cinema hei days swna thu working days sa ni ni movie how rap khou ruina kaganv la rap kummei days khou thu gay thuy mak ge ni, 30 something days swna bam khwang e. Kumna khe na akhammei tau kasa kumna hei panmei akhammei lammei sei naimei zaeng khou thu kaganv khou thu gu kan ni na ni. Kumna gut bammei sa bammei hei mei kaganv khou tikina release hei chapcha ni ni sw rou mak khe. Karam thu tikina namrui the, namruina meic gaymei hei gay the kan thu edit katumna sw ra kina release sw pak khou twmei ganv khou tei hei covid samei hei, covid ruina samei hei gang thin si. Kum thu covid ruina hei 2019 khou ruina khammei hei tau hei covid ruina hei katina freeze mei the twmei ganv khou hei. Hoi, akai zam Iran sap ta the situation hei hei zam ni disturb sw da thin si. Kumna disturb sw khou tei hei sei zauc tei mei thanna sa khou si tu mei movie hei tingkum more than 7 years. Kahu khou ruina sw ai sw rou tuang thina, almost 8 years zam kahu zam movie de sei release sw bammei hei. Tei hei thungc ku e. Cinema hei kaganv hei gut kasi samei thu, baihmei sam ta the hei COVID khatni kai tuang ataw, irang ruina kaganv kasak suman kasi thu asei thu, Zopau na hei release sw the. Kumna asei release sw puni hei mei ni zau gang khou, hei kum out of expectation sam ta the, mei hei gaisi gang bam the. Kumna mei zam hei, hei abung Meikingai zam khang ka tabui phau bo sam thu asei release puni ha. Mei hei kum gang pung e samei room dai sam thu asei hei tingna ke khamnammei ke padik ti se. Ti bam sini ke hall hei dungc padik ngam e na. Hei abung Meikingai zam khang ka tabui phau. Hei khou the. Tawmei zam main question the. Mei kasak samei asei hei film production house nek thuina, khatni director hei, atei movie release swmei gang khou hei, mansei sam tu crowded sam ngui ngam tuang de ni. Mansei na comment gaymei samei hei kahaw ngam tuang e na. Kumna hei release sw pan the, twna hei kahunungc guay khou thu hei, kai zam weather ni gay chang mang thu, katina thu akum nimei cho twna, disturbance nai puni ni twna khou khan, na gang khou thu hei, weather ni gay ta kumna sw tuang e na. Kumna asei lou thuan di thau khou thu, ting e zimang ruina ting lumei lumei lou khwan di thau khou hei ting hei thek ta mak ding thin si. Kum nang thu, ai khou tu katin thu tension nai ti de. Hoi, mansei kahunungc khou tu peyna, koi sa nai voice thu peyna gayna thu gang tuang. Voice gayna gangmei, zauc pan de, zauc ni the, zauc pan de, zauc ni the, gang pan de, twmei hei padik thin si. Kumna mei padik kum the ai ni, peyna, expectation ni kaw the, mansei gang gay pung de twmei the ai. Kumna sei morning hei ting hei sw the, the na zauc tin movie hei kahawmei phau hei ting hei khat sina ding makna lu gay mak tu ai kina katin thu doubt nai pat thin si. Hoi, mei cham de hei Ravguangc zauzian, Ravguangc paan ruina, Ravguangc zauzianloumei paan ruina, ning lwmmei paengc ruina mansei hei kazu gang khou thu ni, taw thu mei, meic lung ni katina, nungai mai dang de. Film hei success sw e ke sa khang the. Samei thu cinema zam story hei gaisi the, acting ni how gay the, hei ai rui sa tu khang mak ke, zauc bammei nunc ruina ai hap ganv zu de kakhi gang ke, cinema how gay e sana sa the. Mei hei, congratulation director tei. Kumna asei hei ting hei khat si thang mak ke, ting khat si thang mak si, ataw hei meic gang ni ataw khou re mak ke, yam thu second show zauc khang ni taw hei mei hei gang bam da the. Kumna, congratulations. Thank you. Director pu ta khatni Langdai ni, Langdai Film Entertainment, Entertainment, again daina thungc ku e. Kumna hei abungc ruina public khou tabui sa nimei samei ta, khatni ataw taw thau bammei nunc, artist nunc khou sanu numei katina salou khang. Taw, azat nek thuina sa khou sa ti thu, taw hei anoumei upcoming actor, actress, artist sap ta de mei gaymei kaman swna, kumna mei gaymei, taw upcoming nunc guay ta ken the, lungning hanmei makna, peyna karamna kina sw ro, mansei na sa bammei hei ram khat taanc pammei sa ti thu, ryanra reymei thu kanam di the. Kumna ryanramei sa bammei hei face swna, prom sa zu face sw bammei zaeng khou ni khat thu success swna gang de. Kumna ryanra e twna hei, meic lungning han kina hei dingloumei tei sw rio, karam o, ni khat thu karammei zam thay suaimei tu tow pan de, taw upcoming zam artist nunc guay ta kina anei thu swnu sa rou ni e. Thungc ku the, abungc tei asei thu, Raamhbang sa bammei film hei ataw hei release sw the. Kumna meic guayna Raamhbang sa bammei film tei support sw chuina swlouna, akai tuang ataw after a long time samei ta the mei tang khou, aseina ta di hei akai Ruangmei film release sw damei, kumna meic guayna support swlou, meic guayna tei karian mak guay ku the. Okay, director pu tini daina thungc ku the. Thank you.